Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading John chapter 3, verse 16 in Urhobo language. Ọbe ri Jọn, uyovwi rọye 3, awọ rọye ihwe gbe esan. Verse 16. Kidie ọtiọye Ọghẹnẹ guọnọ akpọ na, ọ da vwẹ Ọmọ ọvuọvo rọye na kẹ, rere ohwo kohwo ro sere gbuyota vwo je ẹghwọrọ, ẹkẹvuọvo ko vwo arhọ ri bẹdẹ. Thank you.